သေႃးတႃႇပၢၼ်ႇ ႁုၸၵ်း ဢုပႃႇတႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈယိူင်ႈ။ ၸဝ်ႈၶဝ်ဢိူၺ်း၊ ဢရိယႃႇသႃႇဝၵ တီႈၼႂ်းသႃႇသၼႃႇၼႆႉ ပဵၼ်ၽူႈႁုၸၵ်း လွင်ႈဢုပႃႇတႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈယိူင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၽုတ်းၵိူတ်ႇပဵၼ်မႃး။ လွင်ႈဢုပႃႇတႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈယိူင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈတင်ႈသဝ်းယူႇလႆႈ။ လွင်ႈၼမ်ႉဝၢၼ်ၸဵမ်း ဢုပႃႇတႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈယိူင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ၊ လွင်ႈတၢမ်ႇၽွၼ်းႁၢႆႉ ဢုပႃႇတႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈယိူင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ လႄႈ လွၵ်းလၢႆးတႃႇဢွၵ်ႇပူၼ်ႉပႅတ်ႈလႆႈ ဢုပႃႇတႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈယိူင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၸွမ်းၼင်ႇပိူင်ပဵၼ်သၽေႃး ဢၼ်ထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၸိုဝ်ႈၸႂ်ႈတႄႉမၼ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၸဝ်ႈၶဝ်ဢိူၺ်း၊ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ဢရိယႃႇသႃႇဝၵ ႁဝ်းႁွင်ႉမၼ်းဝႃႈ ပဵၼ်သေႃးတႃႇပၢၼ်ႇ ပဵၼ်ၽူႈဢမ်ႇတူၵ်းတႅမ်ႇယဝ်ႉ၊ မၼ်ႈၵိုမ်းတေႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇယဝ်ႉ၊ တၵ်းတေႁုပ်ႈလႆႈထမ်းတြႃးပႃႈၼိူဝ်ၵူၺ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ သေႃးတႃႇပၢၼ်ႇ ႁုၸၵ်းဢိၼ်ႇတရေႇႁူၵ်းယိူင်ႈ။ ၸဝ်ႈၶဝ်ဢိူၺ်း၊ ဢိၼ်ႇတရိယႃႉႁူၵ်းယိူင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉမီးယူႇ။ ဢိၼ်ႇတရိယႃႉ ဢမ်ႇၼၼ် ဢိၼ်ႇတရေႇ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ လွင်ႈပဵၼ်ယႂ်ႇ၊ ပေႃးမႃးႁူမ်ႈၵၼ်တင်းၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ဝႃႈ ၸၵ်ႉၶု မၢၵ်ႇတႃ၊ ၸၵ်ႉၶုၼ်ႇတရိယႃႉၸိုင် မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ လွင်ႈပဵၼ်ယႂ်ႇတီႈၼႂ်းလွင်ႈတူၺ်းႁၼ်။ ဢိၼ်ႇတရိယႃႉႁူၵ်းယိူင်ႈဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၸိူဝ်းလႂ်လႃႇၼႆ ၸၵ်ႉၶုၼ်ႇတရိယႃႉ ဢိၼ်ႇတရေႇတၢင်းတႃ၊ သေႃးတိၼ်ႇတရိယႃႉ ဢိၼ်ႇတရေႇတၢင်းႁူ၊ ၶႃႇၼိၼ်ႇတရိယႃႉ ဢိၼ်ႇတရေႇတၢင်းတႃ၊ ၸိဝ်ႇႁိၼ်ႇတရိယႃႉ ဢိၼ်ႇတရေႇတၢင်းလိၼ်ႉ၊ ၵႃႇယိၼ်ႇတရိယႃႉ ဢိၼ်ႇတရေႇတၢင်းတူဝ်၊ မၼိၼ်ႇတရိယႃႉ ဢိၼ်ႇတရေႇတၢင်းၸႂ် ပဵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉယဝ်ႉ။ ၸဝ်ႈၶဝ်ဢိူၺ်း၊ မိူဝ်ႈလႂ်လႄႈ ဢရိယႃႇသႃႇဝၵ ပဵၼ်ၽူႈႁုၸၵ်းလွင်ႈဢိၼ်ႇတရေႇတင်းႁူၵ်းယိူင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၵေႃႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃး၊ လွင်ႈမၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈတင်ႈသဝ်းယူႇလႆႈ၊ ႁုၸၵ်းၼမ်ႉဝၢၼ်ၸဵမ်းမၼ်း၊ ႁုၸၵ်းတၢမ်ႇၽွၼ်းႁၢႆႉမၼ်း၊ ႁုၸၵ်းလွၵ်းလၢႆးတႃႇဢွၵ်ႇယၢၼ်ပူၼ်ႉပႅတ်ႈမၼ်း ၸွမ်းၼင်ႇဢၼ်ထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၸိုဝ်ႈၸႂ်ႈတႄႉမၼ်းၸိုင်၊ ၸဝ်ႈၶဝ်ဢိူၺ်း၊ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ ဢရိယႃႇသႃႇဝၵၼၼ်ႉ ႁဝ်းႁွင်ႉမၼ်းဝႃႈ ပဵၼ်သေႃးတႃႇပၢၼ်ႇ၊ ပဵၼ်ၽူႈဢမ်ႇတူၵ်းတႅမ်ႇယဝ်ႉ၊ ပဵၼ်ၽူႈမၼ်ႈၵိုမ်းတေႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇယဝ်ႉ၊ တၵ်းတေႁုပ်ႈလႆႈထမ်းတြႃးပႃႈၼိူဝ်ၵူၺ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။